یخ ئنا سیزن شروع مننگ تون ہم اوار بلوچستان نا ایلو علاقہ تون اوار سوراب شار ئٹی ہم یخ بھاز ترندی ئٹ تیزی ئٹ برسا کیک اور مخلوق کہ ارے کافی داڑان کہ ارے تنک مرسا، لیکن یخ ہرا ٹائما تیز کیک تو ایلو کنڈا کہ ارے بلوچی سوغات آتے مون آ ہتسا کیرہ، ہمو قیمتی آ ہراکہ مست باوہ پیرئی آ رسم و رواج آک ئسر ہموتا مطابق مخلوق کہ ارے یخان بچنگ کہ استعمال کننگ ءُ۔ تو ہندن دا یخان بچنگ کہ سوراب نا مخلوق لاندی، کدیت یعنی پٹو، پٹو نا استعمال ءِ بھاز کثرت اٹ کننگ اٹی ءُ اور دانا کہ ارے تیاری ہرا وڑ اٹ مریک اور دا ہرا ہرا مرحلہ آتان گدرینگک تیار مریک، ببو دا بابت اٹ نن سوراب نا شہری تان ہرفنہ، او دا بابت اٹ انت پارہ؟ صاحب کدیت ننا اینو نا سف، بلکہ باوہ پیرہ غان نن بلوچ قوم بھاز وخت ئسے آن دادے کینہ، چونکہ اگر نی تاریخ ءِ ہُرس، اگر نن بلوچ حلب آن بسنن تو اینو بھی ترکی ٹی دا گڑا موجود ءُ اور کننگ ٹی ءُ دا مخلوق۔ تو ہمے وخت آن اصل ٹی دانا ارا فائدہ ءُ۔ اول تو دادے کہ اے وخت آتیا اسہ بندغ ئس 2 کلو یا 3 کلو کی، چونکہ اسہ ساہدار ئس او تڑنگ کتوکہ، لہٰذا اونا طریقہ کار ہندا ئس، یخ ئنا موسم ٹی او اسہ ارا مسہ میڷ یا چار میڷ او تڑیکہ، اوتے خشک کریکہ، اودے نن پانہ کدیت۔ اوغان ہم کیک تہ، پشتون بیلٹ مکمل کننگ ٹی، او پارہ تہ لاندے۔ اور ایلو زبان آتے ٹی کنے خبر اف، لیکن بلوچ اور پٹھان دا ہڑتوم آ قوماک بھاز وخت سے آن اور اینو اسکا کرے دادے کیرہ اور استعمال کیرہ تہ۔ ہرا اسکا زندہ ان تو دا ننا ثقافتی گڑاس مرے اور دانا ٹیسٹ مرے۔ دانا بھاز ای نے تو تعریف کپ۔ نے داخس پاو، مرے برف ئس، جوانو گوریچ نا یخ ئس، بغل آن مرے کدیت، کدیت نا کنوک آ مرے ای، یا کنتو چار نے آن بارو زیبا و سنگت اوار مریر، پدا ای نے پاو کہ دا اخس لذیذ و گڑاسے۔ تقریباً ستمبر، اکتوبر، نومبر نا تو ٹی میڷ تڑیرہ، ہرافتا سوتے خشک کریرہ۔ مختلف ایریا تے ٹی دادے مختلف پن تیٹ چارہ، جاگہ ئس دادے لاندی پارہ اردو اٹ، اور براہوئی اٹ نن داڑے تینا ارے کدیت پانہ تہ۔ اور ننا زہری بیلٹ ٹی دادے پٹو پارہ۔ تو ہندا طریقہ اٹ نن دادے تڑینہ، خشک کینہ، اودے مسالہ خلینہ، نومبر دسمبر نا تو ٹی، اور اوکا پد ہراکہ دا بھاز خطرناک انگا یخ آک بریک، خصوصاً ننا ایریا ٹی داڑے یخ بھاز مریک، تاریخی یخ مریک، تو داڑے نن تینا حسب ضرورت دافتے ماش و دال ٹی اوار کرسا نن یخ ئنا مقابلہ کہ دافتے کنسا کینہ۔ اور ای پاوہ دا ننا کلچر نا اسہ حصہ ئس ارے، انتئے کہ نن دادے باوہ پیرہ غان بھاز ارے آن، مطلب دا ننا تاریخ نا حصہ ئسے کہ نن دافتے کرسا اور کنسا کرینن۔ اور دا بھاز ٹیسٹی مریک کہ مطلب ہنداخس ٹیسٹی مریک کہ نن انتظار ٹی مرین ہرا ٹائم یخ برو اور نن کدیت کرون اور نن دانا ٹیسٹ آن فائدہ۔ نم خنارے کہ سوراب نا مخلوق کہ ارے یخ ٹی بلوچی ثقافت نا ہرا حصہ ءِ کدیت ہرادے ہرا وڑ اٹ استعمال کیرہ اور دانا تیار مننگ کہ کرے تقریباً 15، 20 دے لگیکہ اور دادے کرے مختلف وڑ اٹ کرے تیار کیرہ اور دادے کرے تینا خوراک آتیٹی استعمال کرسا اور یخ چلہ غان بچنگ کہ بھاز بہتر و اسہ ہتھیار اس ہم سمجھرہ۔ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔